Эй тэни муэди пулсиури мотор, Ямаха, Сисан боадоани ангохачи эйвэ. Буэ эйди тул-тул намочи, Мангбочи пулсиури, давава варипу. Эй айнганиа дава дидюэс, абаос, ичэури. Эй огдади буэ пулсипу, тэй Ямахади ботамди Мангбочи. Ми эйди мэнэ пулсии, минду бичхэ би, ми мутэи муэди пулсими, права унди. Эй тэни тэй моторба дёбондори. Эй дюлэси энэуридуи дюлэси анаори, хамиади энэуридуи хамиачи анаори, эй тэни эм боаду илисиори. Эй тэй мотор улэн, маси, тургэн пулсини, ми агданасии, агданасии. Тэй дёа, эй айнганиа-да тэй моторди пулсипу, Ямахади.